Ndimba dia kafanana ne ntema kafanana ye nianga. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Makwaya. Viokele. Ndimba dia katomena ntema kafanana ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba dia katomena ntema kafanana ye nianga. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dila ndimba dia kafanana ne ntema kafanana ye nianga. Be, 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 tila. Be, Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwaneno, mono wa nlekeno, mono wa nkundeno, Madia Masamba, ngizidi diaka mwamu kimvuka kieto, vana nsanda, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga eto, i dina vo mono yatoma kwiza kudisunzulwila muna ndinga ya Kikongo. I dina vo lumbu kia unu twatoma kio vavula mpe muna kwiza mpasi vo twamokena vava kimvuka kieto va nsanda. Ii, vana nsi a nsanda kikilu, i vavana twina tukwiza bakilange bimpemo. Mpasi vo twamokena mu lumbu kia unu mu nkokela ya konso kia lumingu. I dina vo kiambote kieno, kiambote, kiambote, kiambote kwa nkangu awonsono uta kutulanda mu ola yayi, e nkangu awonsono osinga kwiza kutulanda muna ola ikwiza, iluvene kiambote, vutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, kadi yani diaka utuvene mpwasikila, utuvene ngolo, utuvene mwela, mpasi vo lumbu kia unu twiza diaka twamokena, twamonana, i dina vo matondo mayingi kwa Tata Nzambi. Lutulanda muna page neto Malongi ma Kikongo, tuna mwa muna, muna Face, muna YouTube mpe tuna mwa muna, muna nkumbu a Kikongo Talk Show, osoneka kaka Kikongo Talk Show, i mwa muna mpe tuviokelanga muna YouTube. I dina vo tukala bonso mika mia mbwa, lekela ku kimosi, sikamena ku kimosi, tusadila e kintwadi e ndinga eto a Kikongo mpasi vo yasavuka, e ndinga eto a Kikongo yenda ku ntwala, i dina vo yeto a Kongo ke tulenda monanga nsoni ko muna vova e ndinga eto, tulendi longoka kutu e ndinga za wantu ankaka, ndinga za mindele, kansi kiaku kiaku, kiangani kiangani. E Kikongo kina vo i ndinga eto, tulongokanga vova e Kikongo, wana ndumba, wana matoko, bemonange nsoni za vova e ndinga Kikongo, bemonange nsoni za longoka e ndinga Kikongo, lukatula e nsoni, tuvovanga e ndinga eto mpasi vo ke ifuki ko. I wawo kikilu, mono Madia Masamba yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. Kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno. Mu lumbu kia unu, kina mono mosi ko, ngina ye nzenza zame zizole, ngina zau mu lumbu kia unu, i vava, va yeto atatu, tuvwandila vana nsanda, tumokena. Yeno mpe luna ku ndambu ina luta kutulanda, yeno mpe lwiza kaka mpasi vo twafongela, twavwandila vana nsanda yeto awonsono, viozi kia nene kina. Lwiza mpasi vo twatoma vwanda, twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo yavana e kiambote kwa nzenza zeto zizidi kutukingula mu lumbu kia unu, mpasi vo twamokena e kintwadi. Kiambote kiaku, mama Nkenge. Kiambote kieno, kiambote kieno. Amono i nkumbu ame Nkenge, ku Suíça nkalanga. Kiambote kieno, Kikongo mvovanga. I wau wo. Lulendo nkalanga lwau, lwa vovela e ndinga ame kikilu, lulendo nkalanga lwau. I wau wo, ntondele, ntondele, ntondele. Mvula 30 ye yakalangino ku Suíça. Ntama ze kena kuna Suíça, mama Nkenge, kanti e Kikongo kita toma vaikanga, muntu watukidi kuna Mbanza Kongo. Luta mona, wau vo oyeno lunanga kuna nkati kwa Mbanza Kongo, kuna Uíge keti kweyi, ke luta lenda vova Kikongo ko, nkenda i ntantu, lulongoka. Kiambote kiaku, Mbuta David, udisunzula kwa nkangu awonsono uta kutulanda mu wola yayi. Kiambote kiaku. Kiambote, kiambote, gatu wakulu, kiambote yenu kulu. Mono i David, tati ku Luxemburgo ikelanga. Ndinga etu Kikongo kivilakana yo ku. Ditunina vava mu diambu di vova ndinga. Tusongesa ku watu que a ndinga etu, ndinga etu, ndinga ya atu ankaka, ndinga ya atu ankaka. Ndinga etu ketuvilakana yo ku. Même ku Putu tukelanga, mais Kikongo muntu mu kina kaka tu, lumbu yaku. I wau wo. Ye ndozi olota muna Kikongo. Muna Kikongo, i wau wo kikilu, mama Nkenge. Olele, uta lota e ndozi za Kikongo, i wau wo kikilu. Ando katuvilakana zo kwe. I wau wo kikilu, ke tulendisa vilakana e ndinga eto ko, ndinga nkaka zeto, kieto kieto, kiangani kiangani. I dina vo, e Kikongo i ndinga eto, e Kikongo i lusansu lweto, o muntu vo ozaidi e ndinga nsi ani, kalendisa vila kutu ko, kani kutu kwe kanatwa. Kalendisa vila ko, diambu dia nki? E ndinga nsi ani, yau ita kunsongela vo, ndioyo kita vovo kufula kingandi katuka. I wau una, i dina vo, tulongoka e Kikongo, yeto mpe angudi, twalonga o wana e ndinga eto, twabalonga mpe e mambu, e nkumbu za kanda zeto, e kise, e kinkayo, mo mambu maonso, tufete kubalonga mo kadi kani kutu ovova omokena vo otimukini, wele kani kwe, kanti muna ntu ani vo ozaidi e ndinga nsi, ozaidi e nkumbu a kanda diani, kalendisa vila ko. I dina vo, tuvanga kikilu e ngolo za longoka ye longa mpe o wana tuta kuta. Tutondele, ya tekulu, ya tekulu. I wau wo kikilu, ya tekolo, ya wawonsono. Kubalonga kaka e kisinsi kieto vo lusansu lweto, mpasi vo ke bavidi ko, i wau wo kikilu. I dina vo, unu moko twizidi kiau vo vo ntu a diambu ditunete ovava, tuvovela o mfunu a ndinga Kikongo muna nkunga. I ngudi a diambu ditunete ovava kikilu, i diau diadi tuta mokenena vava nsando lumbu kia unu vo, mfunu a ndinga Kikongo muna nkunga. Tuyantikila ntete kwa Mbuta David, vo lenda kutuvovesa nkia mfunu e ndinga Kikongo inena muna nkunga mieto, nkia, vo lenda kutuvovesa mpasi vo o wantu awonsono beta kutulanda bawa nkia mfunu a ndinga eto muna nkunga mieto. Mvovo kwa nge mini. Munu mvovola, a ndinga etu, oko tuvilakana yo ku. Tuninangi nkunga tulongokelo tukelela ana kunda. Ti unu mono kamvilakana wo ku. Nkunga mosi ijimbila lumbu yakulu, nkunga u nsu Nzambi. O ikelele mwana kunda mukwenda ngina ku nsu Nzambi. Ambuta si atu mujimbila eni nanga a nkunga u nsu Nzambi. Ayimbidi engi: Ngunga ngele, ngele, muna kiza ozono. Ngunga ngele, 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 ngunga. Nkunga ngele, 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 muna kiza ozono. Nkunga ngele, ngele, ngele. O nkanda wa Nzambi tutanganga, bamisionele batulonge o. Nkanda wa Nzambi tutanganga, bamisionele batulonge o. Ngunga, ngunga ngele, ngele, ngunga kiza oso. Ngunga ngele, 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 a ngunga ididi. Mu diambu di kwenda ku nsu Nzambi. Awau yetu ngunga ididi tuyekula Kikongo. Ano u ngunga mudila inanga, mukutela inanga wenda uyekula Kikongo. Kikongo ndinga etu, a nsu Nzambi, ankaka mindela avanga nsu Nzambi mu diambu di colonizar yetu andomba. Mais yetu wau, mbote tu colonizar atu wetu, enda longoki ndinga etu. I mau mau. Makaka, bakatula kizowa muna ntu, kizowa kiakina bekalanga kiau. Atu ayingi yena ye kizowa mu ntu, atu ayingi yena ye kizowa mu ntu, pama atu ankaka, unu akuma kwau pama Zairense, kisalu kiau kwenda vovi kaka Lingala, ana mfula Kikongo, kakatelenda kivova. Mbashi mbashi ana kavutuka ku Luanda. Mbashi mbashi ana kavutuka ku Luanda, kuna Angola. Ana mfula, menge i kindinga ya Angola uvovanga. Muvova kena Lingala. Menge yu Zairense o Angolano. A Lingala, ku Kongo kituka, kati Kongo Kinshasa. Yetu pe tu ana Kongo. Mais yetu Kongo d'Angola. A yetu Kongo ko kati Kinshasa mbe bena vove Kikongo mbe. Oyo avo tovove Kikongo kingi ke yetu kuna Angola. Akwa Bazaire. Mais imo mambu mono mbwene, yetu Angolano tunina pama zowa. Kibubu, twenda landi kibubu. Kaka gato ankaka kwenda yekulia ndinga shi gato ankaka. Twenda vilakania ndinga zetu. Memu atu ayingi yeninanga ku Angola avova, atuka ku ba província avova Kimbundu, Ngangela, Chokwe, Fioti. Gakulu shindinga avushi vilakana. Mais ku Angola yeninanga. Kiputu kaka te vova mu songisa yeninanga. Gawu aze mvimba vova Kiputu pangu okulu keso atuke. Kuna Portugal awutukila. Kebaze ko kutuku. Kebeze, mais kaze kutu Portugal ko. Wau yani Portugal, yani português, Kikongo kadiekula kende kavova ku chau. Katuo. Ana mambu ma kitsweki zola vova. Kukutelenda vova ku mu diambu di ki amindele vo weninanga, Kiputu wagwa. Ana ndinga aku te vova, unina i mutu aku, uvova pa ndinga aku. Luvova mambu meno mu kitsweki mu ndinga enu, mutu nkaka ugu kakena voko. Wau, yetu zolele kaka kudisongisa, o, mono, Kiputu mvimba kimbote vova, kinkaka kutu vova mono Kiputu kimbote diatanga, diati diata, mono. Língua do mato. Akwa Luanda, língua do mato, bebokelelanga yo. Língua do pai, língua da mãe. I mono pa ivovanga, mono pa, a Kikongo diati diata aki, mu diambu di Kikongo, ndinga mi teta, iwati kidi vovo, iwutukidi. Ndinga midila. Mana Joana de Freitas kavovele, mavimpi, mana Nkenge. Mavimpi maku. Bon. Kiambote, kiambote kiaku, Joana de Freitas, kiambote. Kiambote kiaku. Kiambote, Joana de Freitas. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, papa Facebook user. Kiambote kiaku. Kiambote kieno. Kiambote, kiambote, kiambote. Londres kena. Ituki. Ya, nkumbu eye. Mpika. Mpika i nkumbu andi. Nani? Nyasopi Pika, Pika. Yau, ya yote, kiambote kiaku, tata Nyasopi Pika. Kiambote. Tata Nyasopi Pika. I wau, tutavovela mambu ma ndinga eto kaka. Vana kikilu, vana va Kikongo, kina vo yeto twa Kongo. Ke tutasola kaka ko vo oyeto Akongo ba ku Ngola, kansi e nkangu, e buka kiawonsono kina kibokelelo vo mu Kongo dia Ntotila kiatuka. Yeto baba ngita vovela, akala vo Akongo ba ku Ngola, ba Kongo Kinshasa, Kongo Brazzaville, Gabão. Yeto awonsono, yeto ngita vovela konso fulu kikwenda bwila e live yayi, luna una vo Nkongo kena. Tukatule kibubu mu meso, tukatule kizowa muna ntu. Tutula ntete, ke tutavova Kikongo ke dialeto ko, ndinga. I ndinga yayi, tutavovela ovava, kivovele ko vo, ke tulongoka ndinga za mindele ko, ke tulongoka mpe ndinga za mpangi zeto. Owo, vo longoka ozolele, longoka kwaku, kuvilakani ko e ndinga aku kikilu ya Kikongo. Wau yeto Akongo tuvanganga vo, Kikongo kwame, o ntukidi kwame kuna vata. Ngizidi omu Luanda, nlwako kwa kuna kutu Mputu. Kiazayanga yo ko, kina longoka kaka e Kimputu. Bamvovesanga kutu, e madia, kudia ko. Nutentende, nge. Kikuta kwako. Kikuta kuhila ko. Ozono kwa tukidi kuna vata vo kuta kwa diaka ko. Tafalaki. Kizowa kia kina. Ke wau una ko, longoka e Mputu, i kansi e Kikongo mpe, kuvilakani ko. Unu kiaki tutamona kaka vo, e Kikongo. Yani nkwa Kuilu Mfuta. Aha. Ingeta tutondele. Kikongo. Kezolanga Lingala ko. Oyandi. Moluko ku Kuilu Mfuta. Mbuta David mpe kwa kudiaka musi Kuilu Mfuta. Idina vo. Tala yo nioka nlongo, shao yeno yo nioka nlongo, vata dimosi. Mono ngina kwa ku Brazil, kansi e Kikongo dodo mona. Kuna vata kutu kizeye ko, kansi e Kikongo dodo mona. Omona kutu ku Kinshasa yawutukila. E Kikongo uta kio vova, mama Nkenge mpe ku Mputu kena e Kikongo uta kio vova wau, oyeno luna kuna nsi eto Angola, luna kuna nsi a Kongo. Kinshasa ngutukidi. Luna kuna nsi a Gabão, luna kuna Brazzaville, e Kikongo ke luzeye kio. Yelo koko. Idina vo, tuna kaka, momo nkatuka moko keto, o mama Nkenge, vo lenda kutu vo, diambu, lenda kudikila e diambu, vana ntandu a kiuvu vo, nkia mfunu e ndinga eto a Kikongo inina muna nkunga mie. Vova kwa ngeye. Ntondele muna kumvana o mvovo. O gimbila lekwa kiambote. Akulu eto abayimbilanga, shavo nsamu bavananga. Muna gimbila o mambu beta gimbila, malongi mavananga. Nsamu bavananga. Una samuna o nsamu muna gimbila. O unu vo yanzidi o gimbila muna Kongo, muna Mbanza Kongo. Bakuvovesa vo laukidi, ye vo vukamene, kingo gimbila lekwa kiambote. Nsamu utasamuna, malongi utavana, muna gimbila una utagimbila. Ke mia nzo a Nzambi kaka ko, eto atakalanga, atwayimbilanga o wasole, yaya. Aki mama nudile. E mieje ao ne kiese ke kina kia gimbilila kilo, omona sha o mwana ndumba kiese, omona. O mwana kete, omona, tuna kwenda, twenda tala awe beta gimbilila, awe beta sakanena. O gimbila lekwa kiambote. Malongi mayingi muna mvovo muna Kikongo. Kikongo ndinga mfunu. Omono ayayimbilanga, waki ayimbilanga dake ndinga yafwa. Muna Kikongo, agimbilanga e nitu gwaumuka kuma o mambu mana utavova. Mena vana o malongi kuna kwa wantu. O mambu mana meta vaika muna nwa aku. Muna Kikongo, mambu makete mekalanga mambi megimbilwanga. Mambote kaka mekalanga. Kiakala mia nzo a Nzambi, kiakala mu kiwundu, mambote kaka mekalanga. E depois, o gimbila mpe diaka, kana muna Kingelezo, atugimbilanga, transmissão ya ndinga. Kuma muna gimbila kutulongoka mpe. Mbuta Gonçalves, zolele vova, utuvana ntete ntangwa, twamokena fioti, bosi okutubokela masono mamana meta moneka ovava, bosi kwaku ovova, mvovo mpe, kwa yeno kwani mikalanga. Ingeta. Ingeta. Tutondele, Papa Gonçalves. Oyeto wantu, o gimbila lekwa kiambote kikilu, muna Kikongo, lekwa kiambote malongi o mamana mekalanga. E depois, vo tutadidi mpe diaka muna luzingu lwa muntu. O gimbila lekwa kiambote, e nitu vo i wau mukini kiese kivananga, o ntima uyangalele kikilu. Shavo muna tomfo mpe diaka, diambote mpe divanganga o gimbila. Muna Kikongo kikilu, Kikongo. Vo tudidi nkunga Kikongo, watula e Kingelezo, ngambila kumosi kwandi. Omono kuna salu nkalanga, vo ngina gimbila, okwake, nkia ndinga uta gimbilila, ake banzeye ko. Aya bazayanga ondio Kikongo keta gimbila. Kuma e mia Falansa kutu kizeye mio ko. Kansi kadebe Kikongo, shavo, vo ngiembele o shavo. E kiese kia kina shavo e nitu ana e kiese. Shavo, e Kikongo, ndinga mbote muna gimbilila. Ingeta, ingeta, i wowo kwandi kikilu. Pa e nkunga. E Kikongo. Ndinga mbote, gimbilila. Pa nkunga, nsolola vova. Amono nkunga mosi gimbila lumbu yakulu kupana ngolo mu diambu di kwenda ku kisala. Wa nkunga kuna Angola, nkunga ukelele mu diambu di masoda. Owa yele mu kwenda nwana ana guerre watikidi, wo nkunga yindi diengi. Wo nkunga abaki diengi, agana kwenda mu kisoda. Umona masoda mu gimbila yeni nanga, kati kimenemene, kimenemene, mu gimbila yeni nanga. Ilanda moyo wa melele, ilanda moyo wa me mungutu losu, ilanda moyo wa melele, ilanda moyo wa me mungutu losu. Mama kakambi dielele itina ngele teka moyo ame mungutu losu. Amono ana ngimbila wo nkunga imenemene. Ote kwenda ku kisalu. Mu nkwenda ngina mvimbi ngolo si kwe sala mu diambu diki, lumbu kwama, tama, tama, tama kitomana. Mu diambu diki wo nkunga mvima ngolo ukupananga. Pa nkunga wo unkaka, wo ayimbidi mu diambu di Presidente Agostinho Neto. Ayimbidi endi, Presidente, vwete pulu ya lumu mieke nina ina bosi masama kwanza. Aleluya, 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 yetu ngolo etu ya pa. Mu kuvana ngina mvima ngolo, mu diambu diki, yetu tukongo, tuna tuma rei, rei. Yetu makongo tu rei. Yetu tunanga ingolo, mu diambu di songesa mvimba ku watu, yetu tukongo, yetu tuwatikila mvimba mama onzono. Mambu makulu ku Afrika, ku Kongo mawatikila. Me atu ayingi kazeye mo ko mo mama. Kazeye mo ko. Twakala, o mundele kayiza ko, dio kukaonga kayiza, kakwiza kutuwana, tuzeye o soneka, tuzeye o tanga, tuna ye mbasi, tuna ye rei. Comment on dit rei déjà muna Kikongo? Ntinu. Tuna yo ntinu, o ntinu. Tuna yo ntinu, tuna ye mbasi. Maonso, twakala yo lumbu, twakala ye advogados abe tayanga o mambu, unayala nkuwu, advogados zakalanga. O mambu wama tewanga kikilu. O wunu, o mundele, nanga kutu o mundele wakopa kwandi o gimbila, escravos. Escravos ya uba, e gospel, e gospel ako yatuka kwa yeto. Kele ke bayimbila ko nga bafwa, badifwa kwayingi. Muna mbu abayizanga muna canoa, muna nlungu. Abayizanga muna nlungu, ndonga ya resistira diambu dia gimbila. Muna salu ina bavanganga e kibundu kina kiavangwanga. Gimbila kwabavana e ngolo zina balwakila, tiyo munu, e ngolo zina bakala zau, e kibundu, mu gimbila. O mundele ake kumvanga ngembi. Kana kutu ngwene mbata oyimbidi. Kana kutu kadidi ko tuka nsuka, una gimbila. Mpasi kabaka e ngolo. E gospel lekwa kikilu, kina kini, gimbila, o gimbila lekwa kiambote kikilu, muna luzingu luna lwa muntu kikilu, kana mundele, kana muna escola kikilu, tanga tutanganga mo vo diambu diambote, sutu muna ndinga aku. Muna ndinga aku, e Kikongo. Ke muna Kingelezo ko, ke muna Kifalansa ko, ke muna Kimputu ko. Muna Kikongo. Omono vo ngina gimbila e Kikongo, ke nilendi zaya ko te kiese kina nkalanga oko. O ntima ame sia vo, kuvo o ntima vo uyangalala, toma imbila. Mwesa kiese kwa bankaka mpe. Kana mpasi, ufwete gimbila, kana muna nkenda imbila. Sia vo muno nga, sia vo ana bevanga vo se tombo wa kuna zulu. E kiese, e Kikongo, lekwa kia mbote. Ndinga mbote. Ndinga kiese. Nge, tufwete kalanga o lulendo. Omono atekulu ame, bazeye nkunga miayingi mia Kikongo. Abe gimbilanga, kana joyeux anniversaire, mbe mu français nugimbilanga yo. Atekulu ame, mu Kikongo begimbilanga yo. Ondio nokwenda na Facebook ame, bosikila muna vo atekulu ame bena gimbila muna Kikongo. Wana mindele, ya kukamona. Wana mindele kansi muna Kikongo begimbililanga, ye ndombe, mistura bena. Yau awonso muna Kikongo begimbililanga, e ngutuka yambote, ngutuka yambote. Ye kiese kutu bekalanga kiau. O mosi muna batuka, una gimbila muna Kikongo. Nkia kiese kikala, kia lulendo, ntekulu, ke wana kutu ko, ntekulu. Lulendo. Lulendo mfwete kala lwau. Kansi ke bawutukidi ku Mbanza Kongo ko. Ke bawutukidi mu Luanda ko. Balweke muna bele, bena kwenda férias, abalweke. Oyo bena muna Kongo. Belenda vova Kikongo. Oh, afinal, ondio mwana, o nsinga ndio ozeye vova e língua do mato e. O nsinga ni nkumbu ntete kakwiza ku Ngola, ozeye vova e língua do mato. Onge una mu Luanda nde, kuzeye língua do pai ko. Mpasi, nkenda. Kansi ke foti ya wana ko. O nkenda oyo yakala na akwa Kongo, Kikongo novovanga. O wana eno kutukaka. E foti ya nani? Ke ya wana ko, e foti ya yeto amase. Yeto amase tumonanga vo e Kikongo kibundu. Complexo, mbokelelanga ke ya estupidez, comme ke ya inferioridade, comme ya complexo ya estupidez. Mbuta Joana kavovele nkenda kibeni. I wau wowo kaka tuta vovela nkenda ye ntantu, i wau wowo kikilu. Matoko ye zindumba, ka bazolele kwa vova Kikongo ko. Vo tomene bavo taka vova. Obrigação, bavova kio. Mama Nkenge kavovele vita, muna gwaya gwa, asumuki, asumuki. Tufwete nwana e vita yoyo. Ke ya mfwa, ke ikala fácil ko, mais pressão, tufwete tulanga e pressão muna ivumu yeto, muna wantu tuna yau vana ndambu, bavova e ndinga eto, ke bakadinga ye nsoni ko. O mundele dialeto kevovanga. O yeto ku Suisse, omu miongo miawonso, ke bevovanga Kifalansa ko, ke bevovanga allemand ko. Kipatwa bebokelelanga ko, kipatwa. Shavo au, i dialeto, yeto tubokela Kikongo, dialeto. Kansi ke dialeto ko. E Kikongo ke dialeto ko, é uma língua. Ndinga ya wantu ke dialeto ko. O mundele, muna miongo, kipatwa bevovanga, ke bevovanga Falansa ko. Ake vovanga kipatwa, o nge kuta bakisa ko. Ondio okalanga ku Berne, una ke kwenda kuna Valais, keta bakisa e ndinga beta vova kwa kuna ko. O nkwa Zurich, keta bakisa e ndinga beta vova kuna ko. Shavo, i una, tufwete kalanga yo lulendo, twazaya e ndinga eto. O yeto a matoko. Muna nkunga, muna nkunga. O muntu ake gimbilanga, oyuvudi kwa mbuta, nkia diambu diadi ngina nduidi, bashipika, ngimbidi, bashipika didi, dishidi, muna nkunga. I wau wowo kwani kikilu. I wau wowo, kadi mama Nkenge kavovele vo, kina vo muna malembe ke luta zola longoka e Kikongo ko, wau muna ngolo wau lulongokela kio ye mfimbu vana moko, ye mapapa, donc gwandama wau lukala gwandama. Mbati na longoka e Kikongo. I wau kwani wowo, kadi tufwete longokanga e ndinga eto kikilu, ka ntu taseva, ka ntu tavova vava, mama ludi kikilu tuta vova, ke masakana ko, ke tuta sakana ko, kansi vova kikilu tuta vova. O unu kiaki, e kingana kiambovesanga o papa ame vo, vo una ye ngudi aku yo se diaku, zayanga e ntalu a kwanga. Ntalu a kwanga. Wau, e ntalu a kwanga yo, ke kwanga ko ngeno kuna zandu yayuvula kwanga ntalu a kwanga. Zayanga o mambu, o lusansu, longokanga. Wau wo disongele kadi o mbazi mono kina diaka yo ngudi ko, kina diaka yo se ko. Kansi o mambu mama na bandonga, o unu kiaki, mono yu. Yayiza toma sunzuka kwame kikilu. Osevele Joana. O mama Joana kadi oseve ofwidi tusevo. I dina vo, kwa yeno mpe ndumba ye matoko, luna kuna mavata ma Ngola, konso kuma, kani kutu mpe ku Mputu kuwina. Kadi ndonga mpe ya wantu yamana vaika, yayiza ku Mputu. E Kikongo kutu o kevovanga kio. Ye kuvana kutu na nge nsita. Ah, wei, okotele e Mputu, allez, e nsuka ni, wei kaka kwenda manisi na kuna Lingala. Vutuka fioti o lunima. Aka akutu kayeza i radio dioko kayenda koko, kansi Mukongo kawutukidi. Mu Lingala kadi kupeselanga, veta kumbako vava. Vala ka i wau kadi e Kongo kutu kazeye dio ko, kansi e Lingala toma dodo mona. Ke mbi kwani ko, kansi e Kikongo mpe, i wau, tufwete kio vovelanga. O mono ndonga bebanzikilanga vo nanga ezono yatukidi kuna vata, kansi owo, kolo, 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 kolo yakatuka ko. Kizeye ko kutu ko, kani kutu e viangile kiaki kiau vo, o vana belo kiaki na twakalanga. Kizeye ko, kansi Kikongo kia kinu yame, diambu dia nki, o ngudi wanguta, o ngudi wanguta yo se wanguta, Kikongo kaka bavovanga. Wau kina vo Kikongo kaka bavovanga, o mama ame kutu, o mama ame ateka akotele kwani mu nsi a ntoto, kasidi zaya vova ndinga nkaka ko. Kansi bakwenda tini e vita kuna Kongo, e Lingala kalenda dio. Kikongo kwani kaka. Agostinho, kiambote. Agostinho. Kiambote, mavimpi, mavimpi, mbuta muntu Agostinho, ku França kakelanga. Ingeta, tutondele, mavimpi. Uzola, uzola kina mu Kikongo. Lutonadio, tata Lutonadio, kiambote kiaku. Kiambote kiaku. I dina vo, i dina vo, tufwete longoka kikilu. Kiambote, kiambote kiaku, Almeida. Samu, papa Samu. Samu, kiambote. Ingeta, mpangi. Ingeta, mpangi zame. Tutondele, yeto tutondele. I dina vo, ke tumoningi nsoni ko. Ke mena mama nsoni ko. Tala kutu yeto tunena vo, ku nsi za mindele kutwina. Kansi tuta vova e Kikongo. Wau e kumo yeno. Vo tomene vwata, o mono wantidio au vo. Wamvovele Kikongo, vo mvaikidi o ku mbazi kadi o kwau kutu, akento ke bebokelwanga ko, kansi vo tudidi vo kuna Ngola. Oko ku Mputu nkento, vo mbokele kaka muna nzila, vo. Problema. Wele mu boloko. Ke kusolwanga ko nkento, nkento yani kwenda zolanga yakala. E mame, kadi tuvoyi wau, kaka mono, kimpupa ya difwila. Mono mankaka ya lomba, vo nkento yani kusa zolanga yakala. Oh, nkento yani zolwanga, oko kwaku c'est au contraire. Kwa mindele wau nkento, yani kwenda solanga yakala dina kazolele. E tata Nzambi, mabebele kala mambu. Wau vo nanga bebanzikilanga ndumba vo, ah, mono vo ntomene vwata. Bazaya vo Kikongo mvovanga nanga ke zolwa ko. Oh, zolwa kwaku zola. Yakala Kikongo kevovanga. Muna Kikongo kanzolela. Kikongo uvovanga. Luvangile nzola eno muna Kikongo. Ah, omundele muna Kikongo. Luvangile nzola muna Kikongo. O mwana yakala uta kuzola, e Madia. Vo imwene kati wakula kuma insoni. Wana nge mpe kwaku una mwana nkento, utavanga kaka vo yo wau papa, ah, kadi tu nge mpe. Ingeta, yakula yoye, ogwala yoye. E chéri yoye, mwana mvutwidi yoye. Tukalu yantikidingi yoyo, yoyo. Agostinho. Ya Agostinho, kiambote. Yoyo, yoyo. I wau wo difwanukini kansi kutu, wana Kimputu kaka tukwenda kwe Dodoma nanga, wana ye Kingelezo, wana tuka luyanti love you, love you. Zola ikuzolanga. Wau mambu matela mene ka, mato mene ka. E nge untsonso a ntima, tala kaka mvovo miambote muna Kikongo. Nge untsonso a ntima. Sekavaika, kavaika, ngau udi vo zola ikuzolanga. Wenda kwaku. Ngau udi vo zola ikuzolanga. Kiambote kiaku, tata Makiese, Kelly. Kiambote kiaku. Iwe, kikilu. Tuta seva kansi mambu kikilu ma mfunu tuta vova vava. I dina vava nsanda twina, tuta mokena mambu matadidi o mfunu wa ndinga eto a Kikongo. E ndinga eto a Kongo. Mankaka nkanu e? Mankaka nkanu kwandi ko. E tata, mankaka nkanu kwandi ko. Ka nkanu ko. Ka nkanu ko. Mankaka nkanu, ke nkanu kwandi ko. Mono bavova e Kikongo vo, ngisa solelwanga muna Kikongo. Nselanga ntima pamuka pamuka. Muna Kikongo kadi. Omwana ame kina kaenda kuna New York, muna comboio kakala, muna metro. Mwana ame 15 anos kakala. Kuna New York, omwana ame una mokena yo mono muna telefone. Muna Kikongo. Ngina kumvovesa, wewe, vata uta mwena, ngina kum'explica ke, vange tenza muna Kikongo. Oyandi una kumvutula muna Kikongo. Ta, familia mosi bele vana ndambu ano, nge akwe watuka? Oyandi vo ku Suíça ntuka. Ku Mbanza Kongo wawutukila? Oyandi vo, ku Suíça, e Mbanza Kongo kizeye dio ko, zakaele Mbanza Kongo kizeye dio ko. E familia ena bosi bambokela bantonda vo, e mama salu kiambote wavanga. Omwana ndio kazeye Ngola ko. Mono vo kaele ku Ngola ko. Kuna Ngola vita ina ko, kuna kendela nkatu. Omwana ame, kuna New York, muna telefone, o muntu ngwili una vova muna Kikongo, muna comboio, wele vana ndambu andi. E felicitação za zina yabaka, e kadu ame kutu yavewa, e twa kituka wau twa akundi, e familia yaina. Mu kuma kia Kikongo. Awe kumwene kiese ko? Kiese kikilu. Ngiendanga estágio, ntwikidi ku hospital, ku estágio. Kuna hospital, kuna estágio, o mwana nkento wizidi, ku Kaipemba kakala, ndombe, mundele, suíço, ku Kaipemba kakala. Akaiza, ovovele vo mambu bamvovese ku Ngola, o nkwa Ngola. Akwei? Muna vo, mono i nkwa norte. Kikongo ovova? Muna vo ii. Akansi ko tuto mundele Kikongo. Nada. Wau nge wutukidi kuna Kikongo nde língua do pai. Mono língua da mãe, kadi mvovanga wau. Mono kizeye Mputu ko. Mono ezak'e olo muntu una kumvovesa muna Mputu, muna kumvutulila muna Kikongo. Kuna aeroporto a Luanda, yau awonso, na 90 por cento ya wantu bevangilanga e salu kuna aeroporto a Luanda, Kikongo bevovanga. Kansi alweke muna Mputu. Oyandi kevovanga Mputu, omono ngina kumvutula muna Kikongo. E complexado, e complexo ena, tufwete yo katula. E ndinga, tufwete vova e ndinga zeto. O mundele wakatukanga ko kwandi. E kuma kakatutanginini kaka e ndinga zau. Mo mambu mambi. I mau o mama tutavovela ovava mpasi vo twasikamisa kaka o wantu bana bena ye ngindu mialeka. Nani kusikunga ko? Bokela beta bokela, nani o diambu? Chamada. E mama Masamba, chamada ita kota. Inga, bafwete tambulwilo kwa kuna. Alo? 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 Tadi, ke tutawizana ko. Alo? Sim, alô. Kiambote kiaku papa, kwe utubokelele, nkumbu aku nani? Kiambote kieno, mono mpangi eno, vo nleke eno, mbut'eno, e nkumbu ame Nlongi Luto na Diopanzu Pamba. E wau, landa ngite landa e malongi ma ndinga Kikongo. Ingeta. Ngiangalele kikulu mu zaya e ngindu zeno. Kansi, diambu dimosi nzolele vova, mu mo mambu matadi vo kimayala kia zindinga. E mo mambu matadidi vo kimayala kia zindinga. Alo? Alo, tutakulanda. E mo mambu matadidi vo kimayala kia zindinga, kimayala vo e política linguística, tufweti mvimba kwanza vo yindula kiambote. Muna ngindu zame, e ndinga zantete tufweti nwanisa, e zo ndinga mindele tusisila e kuna Katiopa. Atu ankaka bokilanga vo Afrika. I zazi ndinga zintete tufweti nwana, e zo ndinga zifutuka e fulu zatuka. Kansi, e Lingala, o Kimbundu, ndinga zankaka, ndinga zetu mpe, katufweti nwanisa ko. Savo, e ndioki, e muntu ovovanga e Lingala, vo e Mungala, e Mungala ku Mukongo, mwana nkasi. Wau yetu Bakongo, vo Mukongo, yetu ngudi zikasi, e Mangala, ana zikasi zetu. Wau e kipila, e ngudi kasi. Zeye vo kani nge ka uninanga ku vana kanda, ku ndau uzingilanga. E muntu tale mo mambu mwana nkasi aku. Wau nge kaka ngudi kasi diaka, wati ki diaka nwanisa e mwan'angwa nkasi. E mo mambu, tufweti mvimba, tufweti yindula kiambote kipila tunatina e kimayala kia zindinga. Lumwene? Ingeta. I wau, yetu awonso tufweti vovanga e ndinga zetu, i wau mvimba, i wau kikulu. Kansi, e ndinga zantete tufweti nwanisa, zo ndinga mindele tusisila e kuna Katiopa, vo atu ankaka bokilanga Afrika. Inavo kusi tutala diaka ke kipila, tunwana yetu a yetu, tukatula ndinga zinkaka muna Ngola. Kansi, e mo mambu matadidi vo, yenu Mangala, yenu Mukongo, ka luvovi diaka e zo ndinga kuli apa kwa mambu, zo mpeve, mpeve zambi tufweti sisa mo. Ni wau vo mbokele vo muna vuku kulukamba, e salu kienu, salu kiambote, kansi lufweti sobanga e zo e ngindu za zinwanisa e ndinga Lingala, savo e Lingala, mwan'aku nkasi, nge Mukongo, Lingala, e Mungala, mwan'aku nkasi, e Lingala mpe nding'aku. Mpasi vo, e mpova zayingi zinanga mu kati kia Lingala, zatuka kaka muna Kikongo. Ingeta, ingeta kikilu, tutondele muna kutubokela, muna vana mpe e ngindu zaku muna moko kiaki tunina kiau kwaku. Ke diambu ko, Mama Nkenge yo Mbuta David se bavutula muna mvovo miaku ovovele. muna moko kieto kiaki, tutondele kikilu, utulanda mpasi vo twavutula e mvutu zaku. Mono nsolola vova, pa lutondele mambu kavovola, mu diambu di ndinga za kulusu kieto. A ndinga za kulusu kieto, ndinga mvimba katu, tuzolele atu akulu enda vova yesu. Tumeka vilakana bikeka a ndinga gau mindela atulonga. Mu diambu di ki, agana getu unu wavovanga ndinga si mindela, si vuvilakana ndinga zetu tuwutukila kiau. Di mambu mankaka, zolele vova ku atu aku mu kitsueki, pila vovila kuzeye woku, mu diambu di ki ndinga mosi kaka unina yau mu nwa aku. Ana ndinga mosi unina yau mu nwa aku, Kiputu kaka uvovanga. Awau, mbasi mbasi, ana vutuka kuna chitutuko, kuna abokilanga village. Oui. Ana wenda ku Damba, wele ku Tsotso, wele ku Kimbele, wele mvimba ku chimvimba, voveni nanga, pa ku Negage. Ana tuka ku Negage, wele ku Bemba, wele ku Kisakandika. Gatu ayingi yena ko kavova Kiputu. Wange yana yekula kaka Kiputu. A mbasi mbasi ana vutuka kwoku. Ki ndinga uvova iyo atu. Usanda gatu wenda vanga tradução. Mambu mambimbi dituvovola. Mbota mvimba tuvanga mambu. Tuvanga ngolo ku ana getu, twalonga ki mvimba ndingetu. Genda zaya, memu ana kazeye yakulu ku, me azeye bikeka. Base. A ndinga tuvovanga, kweyi tutuka, mambu makulu. Mu diambu di ki, a mundela, memu yetu kwaku, mono kwa Luxemburgo nginanga. Luxemburgo eshi tuvovanga, me gau pa, geni nangi ndinga au inkaka dikaka vovanga. A yo ndinga au katulonga yo. Atulonga kaka ndinga principal, mu diambu di kwenda ku kisalu, mu diambu di vova ku watu akulu, me geni nangi ndinga au inkaka dikaka. Ku Luxemburgo, ndinga zole gena yau. Mais yo ndinga au, au kaka i ana gau kaka vovanga. C'est des dialectes. Ana mona kaka ke estrangeiro uninanga, uninanga vova, umona gau avova na ndinga au. Mana mwena mambu mankaka kutu kutema kuku, mais wati kudifula, mais gagatu, mu diambu di ki ate vova ndinga nkaka, kate vova luxemburguês. Mu diambu di ki mambu ma wazolela vova mu kitsueki, kazolela ko ke gatu estrangeiro genda wengi mambu mankaka. Yetu pa mbote tukele yo pila. Ana Kiputu vovanga, ye kwela pa ndinga i vata utuka. Ikele Kimbundu, o Mfioti, o Ngangela. Mu vova una yo ndinga. Ana mbashi mbashi diambu zolela vova ku watu waku, vovela mu ndinga eno. Di mbuta muntu kutu, Savimbi. Savimbi kaka vova lengi mu Kimbundu. Ndinga zakulu mu vova keninanga. Ku Suíça katangila kuna Lausanne. Mu vova kena ndinga zakulu. Ana chizakulu kakota kuna Angola, província, diambu di ditete kavova lengi mu Kimbundu, mu vova kenanga. Kwenda kundale ku Chapile, oko chokola kote kovava. Yanyo kavova lengi, moma mu vova keninanga. Mono, ndingetu, ndinga itete mu vova ku watu wamo. Wau chetu ngoni. Mais já resposta. Resposta ke imene ko, ke amene ko, yande ko vende. E resposta ke imene ko. Alô? Alô? Kiambote kieno, ina wawonsono alandi a ndinga Kikongo. Kiambote, kiambote kiaku, mbuta Gonçalves. Kiese kiayingi kadi ngina kiau muna mona e mbuta zame eta mokena muna mambu, we tulenda vanga mpasi vo twanata e ndinga eto ku ntwala. Kadi wau nkenda zayingi tutoma mona muna fulu tuvwandila, muna fulu tusadilanga, sungula kutu e yeto ya mbandu eto. Kansi wau mono dimbokele, manzolele vo e kiaki salu tutasala, mpasi vo twazangula ndinga eto, katutadi kaka muna ndinga Kikongo ko. Mbote twavanange malongi, wana diaka nkaka azeye e zozo ndinga, kadi vo ndinga za mu Ngola, mpasi vo e mo mambu maso tutavanga. Kesi tusungula kutu e Papa Mpanzu, kadi wau iwabakeza ze ngindu. E kutubundikisanga eto awonsono, mpasi vo twanata e ndinga eto ku ntwala. Disongele vo, kwa awonso diaka watomene zaya e ndinga zankaka, kadi vo Kimbundu, Umbundu, Ngangela, mbote alanda e ngindu za Papa Mpanzu, yatu diaka kaka mpasi vo yeto awonsono, ke se muntu kaka. Muna yo ndinga ni tadidi vo ikavovanga, ena longa mpe ana ya wantu ena vana ndambu, akwa zunga kiau, o akwa buka kiau mpasi vo, yeto awonsono, muna zikwiza, twatala vo Angola, ayadikidi wau e talele e ndinga za nsi zeto, muna mpila nkaka. E mama, i mambu nzolele vova muna lumbu kia unu. Bika Nzambi kalusakumuna muna fulu yeno yawonso. Matondo, matondo dia. Tutondele mbuta. Ingeta, mbuta. Tutondele kikilu mbuta Gonçalves muna ngindu zaku i wawa u. Tuzolele, mpasi vo oyeno mpe lukutulandanga, lwabokelanga, lwavananga mpe ngindu mieno, kadi oyeto mpe katuzaidi mawonsono ko. Yeno mpe diaka koko, oluta kutulanda, luta bokela, ita vanga kikilu ngolo mpasi vo e salu kieto kienda o kuntwala. Mama Nkenge, vo lenda vutula e pergunta ina wantete. Ina wantete. Tutondele muna mbokelo zandi, ngiangalele kikilu e kiuvu kina kavene vo, tufwete vovanga mpe e ndinga za mindele za imposé kala sha vo, twazola, twalembi zola, o mundele akaiza tuvovesa vo, yaye e ndinga, yayi novova. Neso mono, mu Kifalansa yantikila o tangila, a yakatuka kuna Congo Démocratique, ko kina e tembo ena Zaire, twijidi e Mbanza Kongo, mbongele eni Mputu, mveno yo, baka yo. I ndinga moshi kizolanga ko muna luzingu lwame, e Mputu ki. Kansi, vova mvovanga yo ina yatangila. E Kikongo, e kuma tufwete vovela Kikongo. O, e Lingala, e kuma Angala ke bevovelanga e Kikongo ko, yeto tufwete vova e Lingala. Uno kwenda kuna ntandu a Bangala, kugwa muntu okuvovesela muna Kikongo ko. Kansi uno katuka kuna ntandu a Bangala wiza muna Mbanza Kongo. Okwiza gwana muna Mbanza Kongo, nakobeta yo, tika kutu. Lelo tozokende na église, lelo tozokende concert ya Koffi. Kansi tukadi uno kwenda kuna ntandu a Bangala, kukwenda gwana o muntu tavova e Kikongo ko. Ke ki tribalismo ko, e ndinga zawonsono mfunu, mono ndinga zayingi nzo vova, nanga kutu 9 evo 10 nzeye zo vova. Kansi, e ndinga eto oyeto, e base ya Kikongo, ke tulendi yo giambula ko, ke tulendi kalanga kaka twabundu kaka ko. O mu meji ya outubro yatukididi muna Mbanza Kongo. Muna Mbanza Kongo wana ke bazeye vova Kikongo ko. Vo ke Mputu ko, Lingala. Raramente onda gwana o mwana utukidi muna Mbanza Kongo una vova Kikongo. Awilu wo sha vo, vo wilu o Kikongo ni kukinyo wau. Omwene kiese wele vana ndambu a mwana, vana zandu dia Mbanza Kongo. Vo ngwidi o mwana ovovanga Kikongo, ngiele vana ndambu ani mfukamene, mvovele ntondele. Nkenda, kansi mu Mbanza Kongo ngina. Kansi una nkwenda kuna Lisboa, kigwa kwame muntu utavova Kikongo ko, ndiona ngina yande vana ndambu ntangwa, yevo e wana ame mvovesela muna Kikongo. Vo ngiele kwa Lisboa, e kuma Mputu ki ke bevovelanga, yevo ku Coimbra, yevo ku nki ngiele, e kuma Mputu ki ke bevovelanga Kikongo. Omono boshi nuku imposé, imposé muna Kikongo kutu kizeye kutu ko, muna Kifalansa. Boshi nuku nkomekena vo, yavovanga ke ndinga a mindele. Komekena kikilu. Komekena. Bankomekenanga yavova e ndinga a mindele. Omono muna shikola, matemática muito bom. Wawa wantu a banzeye. O Nkenge muna matemática muito bom. Muna história muito. E português medíocre. Kuma kiazola yo kwame ko. E kuma kadi mambu ma mpasi ntete. Ke tuvovela mambu ma política ko, mambu ma gimbila. Kuma kadi e ndinga ya Kikongo tufwete nata kikilu muna, twazaya kikilu e ndinga, wana eto, yatekulu eto. Kuma oyeto fwa tufwa. E ndinga Kikongo mpe inafwa. E ndinga Kikongo inafwa, ngau yeto una tufwila. Kuma kadi o wana eto, yatekulu eto ke bazeye yo ko. Omono mundele wamvovesa vo, vana aéroport a Mbanza Kongo, o rei wavonda o ngwandi. E portanto, de 75 até 83, mu Kongo nkedi, e história ina kiasala yo gwa ko. Um suíço. Um suíço a me dizer isso. Ukumvovesanga wo, nsoni. Nsoni yamona. O suíço kazeye Mbanza Kongo ko. Ikumvovesanga vo, o rei wavonda o ngwandi, kavete nkishi, bavete nkishi, o ngudi ovangidi o mambu muna kinsweki, obokelese o wantu, mfongese o ngudi, obwidi vana kunda banjikidi. Omono nsansukidi muna Mbanza Kongo de 75 até 83, muna shikola, história yoyo, kiawa yo ko. Diansoni, um suíço kamvovesanga wo. Tufwete zaya o mambu, o lusansu lweto, tufwete lo zaya. E kuma tuzayila yo, i base. Una kani kavovele mbuta eto David vo. O kumbu a mindele. Omono kumbu nga nkalanga, va meio a mindele nkalanga. Omona kuna restaurant, bashidi do vova e ndinga, kita bakisa ko. Se ngia ti do tala wa, se vengu joka. Kita bakisa o mambu beta vova ko. Kwa patois bebokelelanga, ki patois bakotele muna ndinga njau. Oyeto, yo ya mindele miaka mpe ke bazeye patois ya kuna twele ko. Tiavo tufwete longoka e Kikongo kikilu, mfunu kikilu kina. E ndinga zankaka twalongoka, e Mputu tuzeye. O muntu awonso una kuna Angola, e ndinga kazeye, e Mputu. Tiavo una ngwenda kuna Malanje, yavangila e salu kuna Malanje. I Mputu yavovanga, kiazayanga ndinga au ko. Kuna Huíla, Mputu kaka, kizeye ndinga au ko. Esi Mumwila zibena ndinga zau. Oyeto akwa Afrika koko kwa sulu, ke tuzolanga ndinga zeto ko. Uno kwenda kuna norte ya Afrika. Esi malianos, esi nigerianos, kingani muna ndinga zau bevoveselanga o wana au. Muna dialetos zau bemokenenanga o wana au. Oyeto, ndinga zeto ke tuzolele zo ko, ndinga za mindele kaka. Kansi o kwa ku norte, e ndombe za norte, bevovanga muna dialeto zau. O chinês ake vovesanga o mwana andi, ke muna francês ko, muna ndinga andi. Asiáticos, ke chinês kaka ko, esi asiáticos. Muna ndinga au. Orgulho nkalanga, kele kutu yawutukila kwame kuna Ásia. Ogwete kwingi. Yazaya e ndinga ame ye origine ame, yo madia mame, ye comme culture. Ye cultura ame, yadi yo zaya. Ye kinkulu kieto. Kinkulu kiau. Bazeye ndilu zau kuna muna nsi bedilanga. Ke bedilanga mu nsoma nga yeto ko. Oyeto adi muna moko nde. Madia, adi muna moko, kumbo muna moko kumbo dilanga. Kumbo yo kale. E kumbo nde lumbu kia nsuka. E lumbu kia nsuka, lumbu kefwanga. Wakala mundele, wakala mu moko bedilanga. Omono ngina kubamona, muna moko. E lumbu kia nsuka o mundele kazeye ako wau nsoma. Muna moko kedila. Omuna ndila muna moko nde. Insenji. Ose muna kala yaenda kale. Nginina insenji. Amono nkutu kwa Luxemburgo. Ankento ame mundele me. Ana dikatedi mono mu moko kadilanga. Mono mosi nlonga di mu moko. Ana zolola mvimba mona ke madi mvimba makotela mvimba kimbota mu vumu. Mu moko udila. Amono ana ndamba luku. Igana gakulu akosokola, yetukulu ndombo mosi mu diambu didi gakulu. Oh papa, a luku tu yetuninanga, mu moko di. Amono kusiama woyi yekula, oyikelele ise diama. Wau yenupa, woyi kulilongila, mbasi mbasi ana kangini na voko. Ana fwidi kwama, ye ntama luzeye, se moko kulonga, kwende di muna moko. Esi Senegalês, muna moko bedilanga, yawonso muna longa. Ekolo yeto a Kongo, yeto awonso, no wana makala kwankaka badila, wana makento kwankaka. Yeno awonso muna longa nuna dia. E kiese kia milo wao nde vana meza kaka yeto awonso. Di mu moko, kiese kiyingi yingi kininanga. Ote di mu moko, mu fiba uninanga lembu. Nge mosi mu mona mvimba una mu di uninanga. Ote kola. Kimbota mvimba, tsunga te mona. Owangile longa ali, owangile lembu andi. Wau mawonso no tulongokanga ma mindele kaka. Tufwete vutukila mambu meto. Amoni divovanga, gato ankaka akufulanga menge mu diambu diki, ankento aku, yani mundele me, mu moko kadilanga, amoni vovanga, ga watu colonizar, amono pambote ya colonizar. Omundele wazolo longoka, oyeto ke tuzolanga longoka ko. Omundele wazolo longoka. Ya, ana ndomba kazolala, ana kabonga ndomba, mbota pa kenda vangi mambu ma ndomba. Ana kakazola vanga mambu ma ndomba ku, kenda bongi mundele. Omono nkutu maza mame mu nkalu mekalanga kwaku, mu nkalu. Yunga uwoki yilu. Kuna tuta vovela kaka o malongi meto vo twalongoka e ndinga zeto, o mbuta Gonçalves mpe kabokela ovovele vo ke tuvovedi kaka yeto a Kongo ko, kansi tufwete vovela ndinga zawonsono zina zivovanga kuna zunga kieto kia Afrika awonsono. I dina vo tuvovela nkaka, vena mpe wantu bankaka balongoka kwa Kikongo, kansi ke bena kwa Nkongo ko, vo batulende, bawidi o malongi tuta vova, bosi mpe bekwenda sasila kwa mpangi zau vo, oh, tala ku tepuke kiakina kita mokena vavana mambu beta vova vo, yeto awonsono twenda longokingi e ndinga zeto. I dina vo, i wau kikilu, o mbuta Gonçalves katoma vova, katoma vo diata kikilu. Nga yeto awonsono, tuna vo, kuna zunga kia Afrika, tulongokanga e ndinga zeto. Konso ka ndinga ina nge uvovanga, longoka yo. Kansi, wana nkaka monanga vo, ngudi Nkongo, se mpe Nkongo. Kansi, yani kina vo ku Luanda kawutukila, vo ngiuvwidi, ngeye nkwa kwe? Mono i musi Luanda, papa yo mama besi Uíge, besi Mbanza Kongo. Oh, we nge winina, wau kina vo wawutukila kaka vavana, nge wau i musi Luanda. Kansi ovilakene o mwanzi kwe iwatuka. E foti ke ya mwana ko. Foti ya mase. Ka foti ya mwana ko. Yi mau momo. Yi mau momo. Tufwete santa wana. Foti ya mbuta shiatu. Foti ya mbuta shiatu. Tembo, foti ya mbuta shiatu. Mu diambu diki anakala chietu ya Angola. Ambuta shiatu ayingi, gakulu avuvile kana ndinga, agana pa, apila alongokila ndinga, kayene ayo. Ndinga pa mama pila kavovala, ndinga mbote ikela obrigatório mu nzu. Anakenda ku escola mu diekula kena kiputu, me anakese ku nzu, mbote kavova ndinga nzu. Me mu kimbundu luvovanga, luenda vovi, gana mbote ayekula kimbundu. Ana ngangela, mbote ayekula pa ngangela. Omono wana ame bazeye vova e Lingala, kansi kia ba, o mu nzo ame ke twavovanga Lingala, kansi bazeye vova e Lingala très bien. Porque e língua e Lingala fácil ina muna longoka. Inga musi ne, kizeye kutuka kana phénoménal. Omono ku Kinshasa ngutukidi ke kivilakene Lingala ko. O wana ame mu nzo Kikongo kaka twavovanga. Yo nkaz'ame Kikongo kaka, ke twasala vova ndinga zankaka ko. Kikongo kaka. E français kuna, allemand ye français, kuna mbazi. E ku nzo Kikongo. A mono Lingala kwa Luxemburgo iyekula de Lingala. Oitudi kwa Luxemburgo, a Congolês ayingi yingi eninanga kwaku. Mono iyekula Lingala kwaku. Me ote vova Lingala, ga unkutu ma Congolês muvova eninanga, me nge ku Kongo tuko wei. Mu diambu di ki muvova una Lingala kimbote. Me mono kansi Kongo. Ndinga ine facilidade ya vovela. E zi Chinês kutu bena vova Lingala. Ayingi. Akwaku, akwa Luxemburgo mono mindela mo zola nsei. Mbuta Garcia Manuel kavovele vo, e malongi meyantikilanga muna nzo. Wau wo kwandi kikilu, e malongi mu nzo meyantikilanga. Ndolo kweto, mbuta David. Ndimvovela, aku chietu, alukesu kotala mvimba mu Ngola, usi mvimba português muntu yatu, iya wa mbuta si yatu, ikele ma presidente, kati ba ministro kuna Angola. ba gakulu. Jiji muke ya manisa ko. Kiputu kaka. Piorou até. Lutadi kaka mambu maluta ku Angola, a mbuta mutu kati Makuta Nkonda. Makuta Nkonda uvovele ngi deputado, uvovele mambu mu Kikongo. Lumbu yakulu, mambu mayingi yingi kakelele mau. Me, kanzolele ko, mu diambu di ki, Kikongo kavovanga. Yani zolele vova mambu mu Kikongo, kenda yekulie atu azaya política mu Kikongo. Me ga umosi. Kia Nzala Kia Ndeki, ntondele, aeroporto Kia Nzala Kia Ndeki. Wow. Kia Nzala Kia Ndeki kazikwa o ngudi a rei. Kazikilwe kimoyo. Kimoyo kazikwa vana ntandu a kunda, ofongele muna Mbanza Kongo, babovangidi, babokelesa o wantu, bamene batovovo, sa vongenge yo, o ngudi angani wafonga kazaya oko, wu, ofukidilwa ntoto. Pa ku chietu, muntu teta mbote kavova Kikongo. A yani presidente u chietu, ana kavova ndinga zakulu si chietu. Mana mwene gatu gakulu pa watikidi landa. Ko, ana kenda visitar chi. Kenda visitar Uíge wele kati ku Damba. Ana kenda ku Malange, wele vova Kimbundu. Ana kenda ku Cabinda, wele vova Fiote. Ana presidente watikidi vova a ndingi chietu, gatu gakulu pa, landa landa. Kiese bemona, kiese, kiese. Akwa kutu mona tumonanga ga umindele gakulu, ndinga avovanga. Me presidente tubadi dia Suíça, presidente ndinga zaonso kevovanga. Presidente yetu, ana katela makaka, ndinga tete katetele mene yau. Kiputu. Ngwa Kiputu, ndinga Kiputu mu diambu di gatu wena ku Portugal. Aka kutu wanza bekwiza kuna, konso mambu keta vova kutu kebeta mo wa ko. Sim, senhora. Yakala ma pastore diaka. O wau kutu, o ma pastore, kaze mu Kikongo ko, akwa yeba, batu ikide pastore, kaze Kikongo ko, muna Kongo. Ke diambu ko, ke diambu ko, e moko kieto kiambote kikilu kina, kansi e ntangu eto ifokokele kikilu ku nsuka. Me, mpasi kutu afokola kweto e moko kieto, bosi tukwiza diaka muna lumbu ita kwiza kuntwala. Twiza vovela diaka kadi e moko kieto kiambote kikilu kina, kansi, ntete twafokola, mvovo a nsuka kwa yeno, mama Nkenge, mvovo a nsuka, wavana mpe e mbote kwa ndonga onsono ozolele vana e mbote. Ntondele kwayingi kikilu, mavimpi meno yeno onsono, nutoma kalanga, e ndinga eto ke tuvilakana yo ko, tuvova, tukala yo lulendo lwa vovela e ndinga eto, ntondele kwayingi muna kumvana o mvovo, tufwete kalanga yo lulendo lwa vovela e ndinga eto. E dia nsuka, o mvovo, o Nzambi kakala yeto, o lumingu lukwiza, muna ola yayi, o yeto kwaku Suíça, 20 horas. Okoko 19 horas, okoko. Então, tutoma kalanga, o Nzambi kakala yeto. Ntondele. Ingeta, ingeta, tutondele. Mvovo a nsuka, mbuta David. A mono mambu nzolele vova ku atu akulu atu tulandidi. Lutoma zayanga ke ndinga eto mfunu ininanga, ka ndinga ivilakana ko. Di nyimbidi dikaka yo nkunga, wo uvovela ke. Ilanda moyo ame lele, ilanda moyo ame mu ngutu losu. Mulanda una moyo, wela vana moyo aku mu diambu di ngutu losu. Mu kukamba ye nanda vonda muntu, ofu kwenda fu mu diambu di losu. Iwe, yetu pa, wau tulanda moyo etu mu ndinga etu. Tulanda moyo etu mu ndinga etu, mu diambu di ki ndinga etu, mfunu uninanga. Ndinga ya atu weninanga mvimba ngangu. Mu diambu di ki, yetu ana Kongo, tuwana ma rei. Ika, mfina kena rei mu Kikongo kati ki atelela? Ntinu. Ntinu, ntinu. Ntinu, ntinu. Tuwana ntinu. Yetu kulu tutuka ku Kongo, tuwana ntinu. Tutoma zaya, kosa ndombe uninanga, ukele ku Putu, ukele kwa Ngola, kati kweyi. Amerika. Tuwana ntinu. Di tukelele yani ntinu Jinga Mbandi, Ngola Mbandi, kakulu ku Kongo atuka. Tumwena mvimba ke, yetu tunanga atu mosi ambote. Di mfokola dikaka ke, lusisa kimbote, lumbu ikwisa, ana Nzambi utusa kumwena. Tufutikidi dikaka mu programa, twisa ti mambu mankaka. Ogimbila leko diambote, ogimbila saúde ivananga depois. Gimbila saúde. Ibo, bakansina kame diambote, ibo, bakansina kame kuba gimbilanga. Gimbila saúde, indingi dila luku, indingi kotila makuti mama, na luku lwa matedi makuti mvimba. Makuti mola kaka vasani luku lwa ulumene. Iwa wowo kiki, iwa wowo, tulweke kweto ku mfokolelo. Nkunga mosi nzaidi mpe muna Kikongo uyimbilwanga vo, udia, unwa, ovanga ma uzolele, eya, mbu ye ntangwani. Konso diambu ye ntangwani, ntangw'eto ya moko, makala ya mbote, wau tulweke kweto vo, ntangw'eto ya fokola wau. Kansi, wowo kaka nkunga ovovele vo dia, nwa, kansi konso diambu dinina ye ntangwani. Odidi, onwini, osevele, kansi kuvilakani longoka Kikongo ko, kuvilakani vova Kikongo ko, kuvilakani mpe vova e ndinga ina yawonsono kaka ino vovanga, ino zayidi o vova, e ndinga nkaka zaku, tulongoka yeto awonsono. I dina vo, e moko kieto kiambote kikilu kikele, kansi e ntangw'eto ifokokele. Ifwene. Mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa mama Nkenge, otambwidi e mbokelo eto. Mvutwidi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata David, yani mpe otambwidi muna mbokelo eto mpasi vo unu twavwanda vava nsata, twamokena, i dina vo, iluvene kikilu matondo, funda dia matondo, vene mpe mbote kwa papa Mpanzu una kuna nima masinu ta diatisa e salu kiaki, tutondele kikilu muna salu e kiaki. Ambute, ambute shiatu dia vovele, awo nkunga itsuka avovanga. Ase lulonga longe, toma longa kieleka, ana kengidila kuchilu taya mu mabanga uvondila. Ana kengidila kuchilu taya mu mabanga vondi, akuvondila. Ana longa te longa, nde longa vivo mukielike. I wa wowo, i wa wowo kikilu, tulweke kweto ku nsuka. E lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka, tuza mokena diaka mambu matadidi kaka ma kinkulu kieto, ma yeto Akongo, ovo ma yeto Andombe. I dina vo, lutoma sala, o Tata Nzambi, katulunda. Obesidade, mambu ma obesidade, nitu lo, mambu ma obesidade. E mpongo, wantu bevonganga, bemonanga saúde bena yau. I bosi tukwiza vovela o mama onsono. Mpasi vo twazaya kaka, weyi o wantu mpasi pe babaka o mavimpi, kadi o wantu ankaka keta mona vo, vonga keta vonga vana mpongo, eza zina vimpi. Zina e mpongo za vimpi, zina mpe e mpongo za kimbevo. Bosi tukwiza vovela e diodio diambu. I dina vo, tufokwele kweto, lutoma sala, yoyo, muna kia lumingu luta kwiza, bosi diaka tukwiza. Yoyo, matatu. Tamo aqui, aquele stress, you my mother.